Амыр-менди, хүндүлүг чонувус! Силер бүгүдени болза кел чыдар Наадым байырлалын таварыштыр болза изиг байыр чедирбишаан, шагдан тура боданып келген Тываның алдарлыг мөгелерин болгаш алдарлыг кижилерин алдаржыдар мындыг дамчыдылгаже силер бүгүдени чалап тур мен. Бо хүнгү дамчыдылганың маадыры болза Тыва Республиканың чаан мөгези, улуг наадымнарның үш дакпыр тиилекчизи, сумо хүрешке делегей чергелиг спорт мастери, хостуг хүрешке Россияның спорт мастери, Моолдуң аймак арзылаңы Кара-Сал Эрес Доржуевич. О, амыр-менди. Амыр-менди. Мээң база ындыг бодап алганым дамчыдылганың болза бир дугаар аалчызы болуп чедип келгениң дээш, өөрүп четтирип тур мен көрем, Сал. Чаа, че ам бир дугаарында болза ам кижиниң черле чер-чурту, кижи чурттуг, куш уялыг дээр болгай. Ынчааштың ам сээң черле чер-чуртуң дугайында че черле чонга тодаргай кылдыр сонуургадып көрем. Мен болза 1988 чылда Сүт-Хөл кожууннуң Суг-Аксы сумузунга болза ам төрүттүнген. 7 айның 11-ниң хүнүнде болза мына Суг-Аксы сумузунга төрүттүнген. Ындыг ийин. 7 айның 11 дээрге ам каш-ла хонук эрткен болду, ынчааш төрүттүнген хүнүңге база байыр чедирип ор мен. Ийе, улуу-биле четтирдим, Ишкин. База дарый база сеңээ. Ийе, бис ам аравыс ырак эвес бис. Байыр чедирип ор мен. Ийе, сен 11-де болзуңза, мен 14-те болгай мен. Чаа, че ам чуртуң Сүт-Хөл болгай, ам чон, кижи бүрүзү, чон билир. Ынчааш черле чериң-чуртуң дугайында, черле че чашкы үелериң дээш. Мен харын 7 айның 11-де болган төрүттүнгеш болза, ам ачам болза сургуулдап турган. Сургуул үезинде болза харын төрүттүнгеш, мени кырган ада-ием болза ынчаар каггаш болза, сургуулдап, өөренип чоруй барган үезинде болза харын, кырган ада-ием болза, өөнге болза ынчаар өскен мен. Чашкы үелеримде болза харын чуртумга, Сүт-Хөл кожуунга болза ынчаар өзүп, ынчаар доругуп, кырган адам болза малчыннап чораан болза, мал аразынга малчыннап ынчаар өскен мен. Ам кижи бүрүзү мал-биле черле харылзаалыг боор, сен ам база малды, аът-хөлдү-даа чарыштырып турган үелериң бар, мен ам көрген болгай мен. Ам чоннуң билири, Сүт-Хөл кожууннуң суг билири ам Степная кудумчузу ол-дур але, черле элээн алдар-аттыг кижилерниң өскен-төрээн кудумчузу. Оон соонда ам ооң бажында, Степная бажында хөл, дем ол хөөлбек бе? Ийе, хөөлбек. Аңаа черле ам эжинмейн барбаан кижи кайда боор, Степная ужунда. Ийе, бистиң болза ам бөгүнде болза ам Тывада ат-биле алдаржаан кудумчу болза, Степная деп кудумчуну ам чон ону дег билир. Ол кудумчунуң аъды-даа эртип турган, мөгези-даа шүүп турган. Бүгү бо Тываның улуг наадымында. Ында болза ам, бистиң болза чашкы үевисте болза ында ол кудумчудан, кудумчунуң артыы талазында болза кедээр, болза ында хөөлбек бар, аңаа болза ындыг ыдыктыг болза, улуг мөгелер болза аңаа эштип өскен, Ишкин болза аңаа үргүлчү ынчаар эштип, ынчалдыр катай өскен ындыг ыдыктыг ам хөөлбээвис бар. Ам-даа черле чаш ажы-төл оон черле ыравас, кончуг. Ол хөөлбекти мээң дыңнааным болза, бир кижи ынаар Манчүрекче дагылга кылыр дээн улустар, өөрүнден чыдып калгаш, шала озалдап келгеш, орук аза бээр орта, оон соонда Сүт-Хөлде бир ол мөге кыс, чажы ол уяным. Муну дагылга айырбас, мында база дагып болур хөөлбек бар дижип, хөөлбекти дагыдып-даа турган чүвезин дыңнаан мен. Ийе, мен база дыңнаан кижи мен, ону шын деп чораан. Ийе. Ынчаш ам школачы үелериң база Сүт-Хөлге. Школачы үелерим болза чогум маа болза бо Кызыл хоорайга болза ынчаар өөренип, класста болза маа өөренип. Хоорайның болза 15 дугаар школазынче болза ынчаар өөренип киргеш, ынчан болза ол центр кезекке болза авам-ачам суг аңаа чурттап турган. Аңаа болза школа назын болза хоорайдан эгелээн. Школага өөренип чораан үелериңде ам черле кайы хире, кандыг кичээлдерге ынак база кандыг демдектерге өөренип чораан сен, мөге, черле? Школага болза мен ам бирден болза 7 класска чедир болза, хоорайның 15 дугаар школазынга болза ынчаар өөренгеш болза, улаштыр болза Южныйның 5 дугаар школазынга болза, арткан чылдарны болза орта болза өөренип, ынчаар доозуп каан. Школачы чылдарымда хан өөредилгем болза хан ынчаар болза ортумак ынчаар өөренип турган, колдуу хан чылда спорт, хүреш болза, бөмбүк, хол бөмбүү, бут бөмбүү ойнаар үелерим турган болгаштың. Колдуу спорт талазынга ындыг идепкейлиг ындыг турган мен школачы үемде. Черле кандыг кичээлдерге ынак турган сен черле ам? Биология, химия дээштиң. Тыва дыл, төрээн чогаал кичээлдерим болза, орус дыл кичээлим болза ынчаар эки өөренир, ол болза кичээлдерге болза ындыг ынак турган мен. Чаа, ам бистиң школачыларывысты, өөреникчилеривисти база эки өөренир, кичээлдерге ынак болур деп кыйгырбышаан, баштайгы кижи бүрүзүнүң, ам тыва кижи бүрүзүнүң чашкы үелеринде аймактажып, кудумчуга хүрежип ойнап, ол ам Тывавыстың чажындан эгелээр оюну чей. Ынчаш ам ол үелериңни база бичии черле тодаргайлап, канчаар хүрежип, кайы хире эштериң-биле хүрежип чораан сен дээш. Мен ам бичии тургаш-ла ол мөге акыларымның чанынга өскен болгаш, ол эрлерниң канчаар хүрежип, канчаар белеткенип, көрүп, чанынга мынчаар көрүп өскен болгаш. Ол аңаа-ла чайгаар-ла ындыг хүрежир, ындыг салым-чаяан аңаа чайгаар, арга-хорганы мынчаар чайгаар мынчаар кылып, кудумчуга-даа, ол суурга мынчаар хөөлбекке хүнзедир хүрежип, мынчаар эштип, мынчаар хүнзедир ындыг чораан бис. Бичии тургаштың, 7 харлыг тургаш болза, июнь 1-ге болза хоорай найысылалга Уруглар хүнүнде болза Хүреш стадионга ынчан ам 200 ажыг мөге салган деп чораан, аңаа бичии кидирбейн салган, болза улуг школаже кирер деп тургаш болза шүүген, күзээн. Ынчан болза мен база ам бо үеде кады хүрежип чоруур эжим Тываның Начын мөгези Моңгуш Начын үжүүрлешкен, ынчан болза кады арткан. Ынчан ам бичии тургаш, ынчан. Эң бир дугаар республика чергелиг тиилелгең ол болуп турар чүве. Ийе, эң-не бир дугаар болза, ам улуг, бичии улустуң ам чугаалаар болза, наадым ышкаш база улуг хүрежи болуп турар. Июнь 1 хүрежи дээрге ам республика чергелиг наадым болуп турар. Спортчу, ам чогум улуг спортчу, хол бөмбүүнүң кончуг шыырак, республиканың каш дакпыр чемпиону, «Тергиин халдакчы» деп мындыг аттарны ам удаа-дараа ап турган болгай сен, ынчаш ам ол спортчу назыныңның ол үелерин база чонга бараалгадып көрем. Ийе, хол бөмбүүн болза, мен болза хан школага өөренип чеде бергеш, хоорайның 5 дугаар школазынга болза өөренип чеде бергештиң, ынчан болза сонуургай берген мен. Ол үеде болза ам школага болза волейбол болза, ынчан ам ол үеде болза, ынчан болза волейбол оюну сайзыраңгай турган. Ынчан ам бо Тываның улуг-улуг волейболга болза чемпионаттар болза долларлар шаңнап турган үе-дир ийин ол. Ол үеде ам кижи бүрүзү волейбол, кайыңга даштын бо дворларда шупту волейбол, ынчан ам волейбол оюну сайзырап турган үезинде болза волейболду сонуургай бергеш болза, бо Президентиниң шаңналы деп, долларлар шаңналдыг маргылдааларга болза ынчаар ойнап болза, тиилеп, тиилелгелер турган үелер болза турган. Кончуг дүшкүүрлүг кылдыр, аарыкчылар безин кончуг дүшкүүрлүг ойнап турду. Ам хол бөмбүүнден аңгыда бут бөмбүү футболга база кончуг шыырак, база республиканы чемпионнап турган болгай сен. Ам ол ийи бөмбүк оюннарын ам канчаар ам черле, хол-биле бут-ла-дыр хан, ам ону каттыштырып канчаар ойнап четтигип турган-дыр сен черле? Хан баштай болза, хан бичии тургаш болза, бут бөмбүүнден эгелээн кижи мен. Кады чурттап турган болза, сосед эштерим шупту бут бөмбүкчүлер чораан. Кыштың соогу дивес, 40 градустарда өөренмейн баар болчук. Ол үелерде болза, өөренмес хүннерде эштерим оолдарны ынчан бажың-балгаттарынга барып соктап, мячиимни дашкаар үндүрүп, ойнаар ам деп, мячик тевер-дир деп. Ынчан телефон турган эвес, аалынга соктап чедер. Соктап четкеш, ынчан ам ада-иези хорадап, даштын соок чүве-дир, школа база өөренмейн-дир, чай эвес-ле деп, оолдарын ынаар база үндүрбейн турган. Мен ам ынчан ам спортка ынак турган болгаш, ынчан ам чүткүл турган боор деп бодаар-дыр мен. Мен соокта-даа болза үнүп келгеш болза, мячикти теп, ынчаар ойнап. Колдуу болза, доорлары болза, ынчаар футболдап ойнап чорааш. Оон болза республиканың Улуг Мажалык деп турар футбол командазынга болза киргеш, аңаа болза республиканы үш-дөрт-даа катап болза, чижээ, бодумнуң үемге болза, ынчаар тиилеп турган үелерим база турган. Ындыг-дыр. Чаа, ам 18 хар чедир элээди оолдар аразынга база ам шыырак хүрежип, бодуңнуң үезинде, үеңде ам шыырак мөгелерниң бирээзи турган, оон сен Наадым, элээди оолдар аразынга Наадымга безин ам үжүүр-даа былаажып турган сен. Ол үелер база кончуг уттундурбас үелер. Кижиниң назынында чаа хүрешти ам, элээн ам доктаамал хүрежип эгелей берген турган үелериң ол боор, чаа ам. Бистиң ол кезек үеде ам бо оолдарның шыыраа дээрге, чижээ, ам шупту күрүне аттыг, ийе, мөгелер апарды ышкажыл. 88, 87, 88. Ол кезек оолдар ам. Чаңгыс үениң оолдары-дыр бис шупту. Ийе. Колдуу-ла Моолда болза, харын, Улу чылдыг мөгелер улуг мөгелер боор, ат-алдарлыг мөгелер боор дээр чораан ам. Бо Тывада болза шак ындыг болуп турар. 88 чылда төрүттүнген оолдар ам база шупту күрүне чергелиг улуг аттыг, улуг алдар-аттыг мөгелер болган. Ол үеде болза, 18 харлыг үеде, хүрежип турган үевисте, ол Ишкин база катай хүрежип, суурдан чуртувустуң адын-на камгалап, ийе, чылдың-на чирик дуглап. Чылдың-на Наадым бээр катай белеткенип, аржаанга болза белеткенип, база ынчаар удур-дедир октажып, Ишкин база ынчан, ийе, хүрежип турда, коргунчуг турган болду ийин. Кара боду кызаңнаар. Ол-даа үелери турган. Оон соонда ам мөге хүрежип чорупкан ийин, оон соонда эживис харын ырлай берген. Черле харын ынчан ырлаар турган. Чараш ырлаар турган. Оон харын мээң оруум болза харын хүрешче ынчаар кире берген. Ишкиним болза харын бо ырлап, аңаа болза шала ынчап ырлап, ырлап, ынакшып, будалып чоруй берген, билбейн харын. Чаа, ам 18 харлап, ол үеде ам Моол кожавыс, Моол Арат Республикаже база өөренип чоруп, кезек сургуул үелериң аңаа эрткен болгай, база ам кандыг чүве-даа даштыкы күрүне, бистиң кожа чыдар күрүневис. Ол сургуулдап чораан үелериң дугайында база чугаала. Школа дооскаш болза, бо Моолче болза, Моолдуң болза Шонхор Олимп дээди өөредилге чери, хүреш өөредилге черинче болза, ынаар черле школага тургаш-ла өөренир ындыг күзелдиг, изиг күзелдиг турган кижи мен, ынаар хүрежип, улуг Моолдуң черле төвүнде улуг хүреш школазы бар дээрге, черле ынаар күзелдиг турган, школага өөренип тургаш-ла, оон ам ол күзелим болза бүде берген. Аңаа улуг Моолче болза өөренип чорааш, чаш үелерим, студент үелерим болза, улуг Моолдуң төвү Улан-Баатар хоорайга болза, 5 чыл ишти аңаа болза амыдырап-чурттап, эртем-билигни чедип, дылды өөренип, хүрештиң болза чажыттарын болза ынчаар өөренип, баштай ынчаар эрткен. Бир-ле дугаар көңгүс өске күрүне, дыл-дал шупту аңгы болгай, черле чеде бээрге, ындыг сагышка дүвүрел, чижээ, коргуушкун турар-дыр бе, черле кандыг-дыр? Ийе, ынчан ам көңгүс чаш-ла болгай, ынчан ам 16 харлыг турган үелерим, 15-16 харлыг турган үелерим, дыл-даа билбес. Ам ана черле дыңнап көрбээн дылым, мен черле Хемчик чурттуг болгаштың. Черле кыдыг-кызыгаар черге чурттап чораан болза, черле чүгээр турган, ам ынаар Хемчик көглүн аар өскен болгай, моол дыл кижи каяа дыңнап чораан боор. Бир-ле дугаар чеде бергеш, харын берге боор чорду. Дыл билбес кижи үнү чок кижи-ле дөмей боор. Чүнү-даа дээрге, ана көрүп олурар болдум. Аъш-чем садып бер дээрге-даа болдунмас. Оон ам дылды черле өөренмес болзумза, черле хоржок дээштиң, бир-ле дугаар баргаш-ла дылды кончуг сонуургап болза, ынчаар өөренип, дыл эң-не бир дугаар болза, моолга эдержип өөренип алган мен болза, моол дылды болза, ынчаар өөренип алган. Оон соонда болза, өөредилге болза, хүрештиң болза, улуг мөгелерни болза көрүп, катай болза чаңгыс залга белеткенип, Моолдуң болза улуг аваргазы, дархан аваргазы, бо хүнде Агваансамдангийн Сүхбаттың болза белеткелинге болза, аңаа болза чаңгыс хүрешти өөренип, Моолдуң болза күрүнениң чаан мөгези Бумбаяр Дамиранның болза белеткелинге болза ынчаар улуг мөгелерниң чүнү кыл деп тур, ам ону кыл, ынчаар кыл, чаа хүреш деп тур. Боттарының болза өөредиин чаалыр эттип болза, бөгүнде болза ынчаар. Ам ол Ам ол катай сургуулдап чораан моол эштериң дээш, ам бо башкыларың дээш, ам-даа бо үеде эдержип чоруур болгай сен. Бо чоокта чаа Моолдуң наадымынга шүүген дем Цэдэвийн Содномдорж-биле кандыг билчиир сен бе черле? Мен Цэдэвийн Содномдорж-биле чогум чаа база ынчаар эки база билишпес мен. Ооң-биле анаа холду мендилешкен дээдим, оон ам ынчаар ужураштым, көржүп чугаалажып база билбейн мен. Ону өнүң база сураандым. Оон анаа бо мөге эштерим база ынчаар сураандым деп. Азанды көдээ өг-бүлеге ынчаар өскен. Ындыг өг черге болза өскен, аймактың Тосонцэнгэл сумузунга болза ынчаар болза шоол бичии турда алган адазы чок болган дээш, авазы, угбазы, акызы суглар ынчаар болза көдээ өг-бүледен өскеш болза, бөгүнде болза күрүне арзылаңы болган. Черле бөгүн бүгү моол чон болза черле шүүр сен, шүүр сен деп мени черле ынчап чораан. Черле моол чонумнуң аксы-биле болду. Бөгүнде шүүдүм деп, ынча сөзүн база номчудум. Ийе, база черле бо Тываның-даа иштинде аныяк өзүп орар оолдар ону сонуургаар чүве-дир аан. Ам бо черле Моолга-даа ол опыт, дуржулгаң бар. Ам тыва хүрешти кончуг эки хүрежип чор сен. Черле моол биле тыва хүрештиң черле ылгалы кандыгыл? Черле улуг мөге ийин, сенден ам ону айтырбаска хоржок. Моол биле тыва хүрештиң ылгалы ам бистиң болза, Тывада хүреш болза даянып болбас болуп турар. Ийи бут кырынга болза хүрежир, моол чонунда болза дөрт даяктап-даа даянып ап болур, даянып хүрежир болуп турар. Колдуу ылгалы ол болуп турар. Ам анаа кылып турар арга-хорга шупту дөмей болуп турар бистиң. Ынчап көөрге, ам бистиң болза тыва хүреш болза дыка нарын болуп турар. Даянып баар дээрге, даянгаш октап баар дээрге-ле дыка нарын болуп турар. Моолдар болза ам ушпайн келгеш болза, даянгаш туруп кээр. Ындыг холдар болза дузалап баар болуп турар. Бисте болза ам ындыг чүве чок. Даянып баарга-ла ол октаткан боор. Ынчангаш Моолдан база улуг мөгелер маңаа келгеш, хүрежири ол дыка берге болуп турар. Боттары болза ынчалдыр чугаалаар. Бо туттунар боор чедир кижи бо даянып каан, өөренип каан болуушкун. Дыка берге-дир, силерниң хүрежиңер нарын-дыр дээр, ындыг чораан. Моолдуң ол кончуг улуг дархан аваргазы Баянмөнх аварга болза деп турган дээр чүве-дир. Шын хүреш тываларның хүрежи ол дийин. Кижи ам ийи будун кырынга хүрежир боор чүве дийин. Ийе, кылаштап чоруур. Ийе, кылаштап чоруур болганда. Тываларның хүрежи, шын хүреш ол-дур деп, ынча деп орган дээр чүве-дир. Мен база ол улуг мөгениң чугаалап турганын база бир-ле улустан дыңнаан-дыр мен. Чаа, ам улуг шыырак мөгелер аразынга бир-ле дугаар шүглүп эгелээн хүрештериң, оон соонда каяа шүглүп, черле каш катап шүглүп дээн хевирлиг улуг мөгелер аразынга шүглүп турар хүрештериңни бичии чугаалап көрем. Улуг мөгелер аразында болза 2009 чылда май 9-та болза бир дугаар шүгеним. Ынчан болза май 9-туң хүрежи ам улуг шаңнал болза улуг чычаан турган. Эң-не бир дугаар болза улуг мөгелер аразынга шүген хүрежим май 9. Ынчан чычаан болза шаңнаткан кижи мен. Оон ол-ла чылын база 2009 чылдың малчыннарның, көдээ ишчилерниң болза Тываның улуг наадымынга болза эң-не бир дугаар шүгеним болза, мен сактып тур мен. Июль айның эгези турган, ынчан болза 20 харлыг турган үем. Мен болза Арзылаң мөге Монгуш Маадыр Кавааевичи октааш болза, наадымга шүген. Бир дугаар шүүген ол 9 чылдың наадымы Сүт-Хөл кожууннуң төвү Суг-Аксы суурга эртип турда, мен база ону таптыг сактып тур мен. А ол наадымның дугайында черле бичии салыгларны, бир дугаар салыын, ийи дугаар салыын черле, ам черле бир дугаар шүген наадымны черле кончуг эки сактыр боор сен. Ону черле чонга бичии тодаргайлап көрем. Бир дугаар салыгда харын бир чиме таварышкан боор мен. Ийи дугаар салыгда ам бо хүнде Тываның начын мөгези Монгуш Андрей. Ынчан ам чиме ага оттуг бода. Хостуг хүрешти база ынчан шыырак хүрежип турган үези болза, мени девидедип, черле бутче кирип, мээни согуруп, черле элээн девидеткен. Ону кижи чамдык чидирип алыр-ла, Андрей, Андрюшаны. Ону сактып тур мен. Мени шуут стадионнуң бир азыг черинге девидедип, чаа халдаам деле, Андрейниң, Андрюшаның чаа халдап турганын-на бөгүнге дээр сактыр чордум. Ооң дараазында болза, 16 мөгеден тура база аныяктар аразынга наадым чемпиону, оон Ооржак Артасты болза, 16-га октааш, сес мөге аразынга Тываның чаан мөгези Түлүш Сайын-Белекти октааш, дөрт мөгеге Тываның начын мөгези Монгуш Алексейни октааш болза, ол бо хүндүлүг акывыс арзылаң мөге Маадыр Кавааевич-биле үжүүр-шүүрүнге узунгаш болза, арзылаң мөгени октааш, мен шүүген мен. Черле бо наадымга, Тываның улуг наадымынга шүүр мен деп черле ана бодап, азы билип чордуң бе? Азы черле харын ам, черле кижи бүрүзүнүң күзели ол-ла, ынчан харын ам, черле бодуң чүү деп, черле шүүп каар мен деп билип чордуң бе, чүү деп бодаар сен? Ийе, ийин спортчу кижиниң черле салып алган сорулгазы болза ам Олимпиада, черле спортче кирген соонда черле Олимпиаданы черле тиилээр мен деп, черле бүдүн делегейниң спортчулары болза ындыг сорулгалыг боор. Бисте болза ам тыва хүреште болза, наадым дээрге бисте болза ам Олимпиада-дыр деп көөр. Ам тыва хүрешче кирген соонда салып алган сорулгазын черле улуг наадымны черле шүүр деп, черле мөге бүрүзү черле бодап чоруур. Тура-сорукту салып чоруур. Черле ындыг бодал хүрежи берген ол бичиимден тура, ындыг сорулгам иштимде-ле чораан. Бо ол 2009 чылдың наадымында болза, 17 катап шүүлген Тываның күчүтен мөгези Монгуш Аяс Семис-оолович ол 16 мөге аразынга ол, ийе-ле? Ийе, 16 мөге аразынга начын мөге Монгуш Сылдыска ынчан 10 ажыг чылдарның дургузунда бир дугаар октаткан турган наадымга. Ийе, ол 17 чыл болгаш-тыр. Ийе, 17 чыл болгаш октаткан турган улуг мөгевис 16 мөге аразынга октады бээрге, сээң бодал-сагыжыңда чүү өскерилгелер турган бе? Сен чүнү бодап турган сен? Мен ынчан 16 мөгеге болза, октап алгаш, ол 16 сесче кире бергеш, ол салыгны өзүнче ажып алгаш, эттип алгаш орган үемде кыйгы сактып тур мен. Трибунаның кырынга сыңмайн болза, өлүрерин-не долдур кылдыр алгаш, күчүтен мөге ынчалдыр, ынчан ужуп октадыптарга, бүдүн чон, бүдүн стадион тура халчып, ынчалдыр девидей бээр. Кижиниң сагыш-сеткили база дүвүреп, ынчалдыр девидей бээр болчук-даа. 17 чыл дургузунда октадып көрбээн мөге октады бээрге, база сүрээденчиг апаар чорду. Ийе, ам бис миннип кээриске-ле, Монгуш Аяс шүглүп турган, бис элээн черле шуут, элээн улгаткыже дээр шүүпкен. Ындыг болган, ынчангаш ам улуг мөгевис, улуг мөгевис Монгуш Аяс-ла октатпас сен аан деп бодап чораан мен ынчан. Ынчан ам октадып, ынчалза-даа дөмей-ле кижи болган соонда, октатпас кижи кайда боор, ынчан ам октаткан. Ол үеде база мен көргеш, база идегелим дам күштелип, эле ам эле чер-чуртум, черим ам эле шүүр боор мен деп, мындыг идегел база оттуп келген ол үеде. Ынчан ам ол 17 улай шүүп, улуг мөгевис ам база төөгүде, база бир кончуг төөгүде артып калган мөгевис-тир. Ынчангаш мөгевиске база каң-кадыкты, узун назынны, үлегер-чижек болуп чоруурун күзедивис, чедиишкиннерни күзедивис. Ынчангаш ам аразында болза ам кижи бүрүзүнүң сонуургаар бир айтырыы бар, ол чүл дээрге ам черле улуг, эң бо республика чергелиг улуг хүрештерге каш катап ниити шүүлген сен, ынчангаш ам каш чычаан машинаны чавыдактаан сен, мөге, черле? Мен ам ниити улуг хүрештерге ам, наадымдан өске-даа, аңгы-даа ам хүрештерге ам мен элээн хөй шүүп каапкан. Ону ам элээн хөй шүүген боор мен. Чычаан машинаны 10 ажыр алган мен, санап орарымга. Ийе, ону ашкан де. Ону ашкан дээрге база ынхаалаттыг чедир. Ынчаш ам дараазында бир айтырыым бар. Ол чүл дээрге ам кижи бүрүзү өг-бүлелиг, ынчаш өг-бүле байдалың. Ийе. Дугайында черле. Өг-бүлелиг мен. Бөгүнде оолдуг-кыстыг мен. Бо чылын база чоокта чаа база кыстыг болдум. Оглум база бир класс доосту, 8 харлыг. Черле база мээң соомдан база изим истеп, черле хүрежи бээр боорун черле ам идегээр-дир. Оглуң хүреш турарын бо эрткен 6 айның 1-де, июнь 1-де база хүреште база көрдүм. База байзада чордуң черле. Ийе, дөрт шыырак мөге аразынга кирген. Ийе. Ынчаш ам келир үеде планнарың черле кандыгыл? Хүрештен аңгыда кижиниң черле бодап чоруур планнары, үзел-бодалы, күзелдери турар болчук. Хүрештен аңгыда болза ам улуг, Тыва чуртумга болза улуг, бодумнуң болза ам хүреш школазын, бодум клубум болза ам чаа ажыдып аар, ындыг кижи күзелдиг бөгүнде чоруп тур мен. Чаш ажы-төлдү болза хүрешке болза өөредип, черле Тываның төлептиг оолдарын өстүрүп, бүдүн делегейге тиилеп чоруур, өстүрүксээр күзелдиг кижи мен. Ол күзелдериң черле бүдер-ле болзун, мөге. Ынчаш ам бо Наадым чоокшулап орар-ла, ам 2017 чылдың улуг Наадымы чоокшулап орар. Ам белеткелиң кайы хирел, оон соонда ам черле хүрежип чоруур мөге эштериңге чүнү күзээр-дир сен черле? Наадымга мөге кижи бүрүзүнүң ам белеткел болза черле Наадым болган соонда ам белеткели черле эки боор. Ам мөге эштеримге болза, черле хүрежип чоруур амыдырал-чуртталгазынга кол-ла чүве мөге кижиниң, спортчу кижиниң ам кадыкшыл, кадыкшыл болза эки турар болза эки. Ынчаш кадыкшылды болза күзээр-дир мен. Мөге эштеримге болза аас-кежикти, чедиишкиннерни болза күзээр-дир мен. Ам бо бистиң Тываның мөгелери дээрге-ле ам маадырлар, тыва чоннуң маадырлары, ынчаш ам дыка хөй, кончуг хөй санныг чаш ажы-төл, бичии оолдар болза ам кожууннарда, суурларда бистиң тыва мөгелеривисче, силерже болза көрүп алгаш, хей-аът кирип, көдүрлүп чоруур, ынчаш ам чидиңмаларывыска база йөрээлден салып көрем, мөге, черле. Черле өзүп орар аныяк-өскенни черле спортка хандыкшыырын база эртем-билиг, эки школа назылыг тургаштың болза, черле кандыг-даа кичээлди болза эки шиңгээдип, эки өөренирин болза, билигни болза улгаттырарын болза күзээр-дир мен. Спортче болза хандыкшып, багай чүүлдерден болза ырак турарын болза. Хүрешти болза сонуургаарын, черле улуг мөге боору чажындан боор. Ынчаш чажындан тура бодун болза шын орукче болза алдынып, хүн бүрүде болза белеткенип, хүрешти сонуургап чоруур болза-ла, улуг мөге боору ында берге чүү-даа чок, чуртталгада болдунмас деп чүве турбас. Кижиниң бодундан хамааржыр. Ынчаш аныяк-өскенге болза, эки талаже, спортчу амыдыралче болза хандыкшыырын болза кыйгырар-дыр. Ынчаш мээң бо дамчылгамга база аалдап келгениң дээш, база бир катап өөрүп четтирип тур мен, мөге. Ынчаш ам Тыва чуртувус сайзырап, тыва чонувус делегейге делгереп-ле турзун дээш, йөрээлди салгаш болза ам, келир айда база бир бирээ-ле шыырак мөгени база чалап алгаш, шак-ла ындыг дамчылганы эрттирер мен деп аазавышаан, дамчылгавысты мооң-биле доозар-дыр бис.